Нывкаэз да зоннэз! Быдöннытлö ми копрасям, быдöннытлö ми окасям, быдöннытлö ыстам бур юöр. А ми шаньжим будэтчемы. А ми тіянöс панталам, шаньгаэсö сёям да мунам кывзыны да видзöтны, мый нока пурсы миянвö мыччавöны. Сёйö, угощайтесь. Ой, быд пöжасим. Верх-Иньва посадын куимöт пырся чулöтчис литературнöй дайвинг «Питю Öньö», а сідзжö вöлі лöсьöтöм «Гижиссез ордын» нима творческöй мастерскöй. Коми-пермяцкöй гижись Андрей Зубов чужан му вылын, кöда литератураын тöдса Питю Öньö псевдоним увтын, участниккезöс гижиссез да челядьсö пыртісö художественнöй литературалöн мирö. Творческöй мастерскöй пытшкын пондасö чулавны быдкодь мастер-классэз, пондасö чулавны презентацияэз. Медодз висьтала, что презентация пондас чулавны «Горадзуль» нима сборниклöн, кöдö лэдзис миян гижиссезлöн литературнöй объединеннё проект сьöрті. Сія сборникыс петіс 20-й годö, сэк, кöр эшö вöлісö ловьяöсь Лихачёв да Зубов. И ме думайта, эта тожö сэтшöм ыджыт кыдз бы виль оськöв, что сійö лэбтісö вились, переиздали. Вот. И мöдік презентация — это ми талун тöдсöтам отирöс, сідзжö челядьöс, библиотекаррезöс виль книгаöн, виль небöгöн, кöда петіс кольöм год помас эшö, но вот только вот öні вермим керны презентациясö. Это Михаил Мартынов, «Минькалöн висьттэз». Творческöй мастерскöй пытшкын пондöтчис паськыт удж. Гижиссезлö вöлі мый висьтавны виль книга йылісь. Светö петіс «Горадзуль» нима литературно-художественнöй изданнё. Пармалöн гижиссез чукöрöн веськöтлісь Елена Коньшина висьтасис öксьöммезлö сы йылісь, кыдз чужис книга. Сы дынö öтлаасисö гижиссез Надежда Мальцева, Виктор Рычков, Ирина Дульцева, Алексей Галузин. Когда-то на земле родной одним могли мы языком сказать хороших много слов, играть и петь, и славить дом, как самый лучший из домов. В одном большом особняке за морем синим долго мы искали радость в языке с рассвета до прихода тьмы. Нас окружало здесь зверьё, но каждый день и каждый час мы имя славили своё, чтоб люди помнили о нас. Был долог из-за моря путь, на север этот путь лежал. Одной дорогой брат удмурт. Колö висьтавны, мый «Горадзуль» петіс светö национальнöй проекттэзлöн конкурс отсöтöн, кöдö чулöтö Коми-Пермяцкöй округлöн делоэз сьöрті министерство. Коми-пермяцкöй литературалöн медодзза сборникö пырисö кывбуррез Андрей Зубовлöн, Фёдор Таракановлöн, Фёдор Тупицынлöн, Пётр Казанцевлöн, Василий Дерябинлöн, Виктор Савинлöн. Сідзжö «Горадзуль» книгаö пырисö фотографияэз, кöдна вылын эмöсь коми-пермяцкöй литературалöн основоположниккез. А эшö «Об истории создания и некоторых особенностях коми-пермяцкого поэтического сборника „Горадзуль“» нима ыджыт статья, кöдö гижис педагогика наукаэзлöн кандидат Надежда Александровна Мальцева. Челядь öддьöн внимательнöя кывзісö сы йылісь, кыдз чужис виль книга. Таво миян лоис, 100 год тырис, кыдз петіс миян светö «Горадзуль». «Горадзуль» — это учöтик книжка вöліс сія, кытчö пырисö миян основоположниккез, коми-пермяцкöй литературалöн основоположниккезлöн уджжез. Это 28 удж, квать авторлöн. Медуна Питю Öньöлöн миян, Андрей Никифорович Зубовлöн, и Фёдор Гаврилович Таракановлöн. Вот нылöн медуна кывбуррес пырисö сэтчö. Но нія эд вöлісö только дзир молодцовскöй алфавит вылын. И ме шуа, а поди сійö керны куим кыв вылын. То есть молодцовскöйсö уже миян озö вежöртö, но павкöтчасö и казяласö, и видзöтасö, да, мый вылын миян кöркö пондöтчиссез гижисö. Сэсся ас кыв вылын, öння коми-пермяцкöй кыв вылын, шуа, вот этö керам, пыртам книгаас и вуджöтам сійö роч кыв вылö, сідзкö мед вежöртісö и миян роч лыддьöтіссез, мый йылісь гижисö миян основоположниккез 100 год вотöдз. Это миян молодцовскöй алфавитлöн коми-пермяцкöй кылыс, да? Это öння коми-пермяцкöй кыв вылын «Горадзуль», да? И это «Купальница», вуджöтöм роч кыв вылö. Мероприятие вылын уджалісö интереснöй площадкаэз. Мастер-классэз: роспись по дереву, древней коми письменность, анбур, текстильная закладка для книг. Надежда Васильевна, висьтасьö, мый дорö талун велöтатö? Ми тан керамö закладкаэз книгаö. Керамö набойкаöн. То есть вот штампиккез менам, сэтчö краска наноситам и керам набойка. Вот эттшöм закладочкаэз петöны книжкаö. Басöк, просто. Материалыс ещё вунитка мынö. Ме думайта, öддьöн сія колана тор, и эшö сійöн, что талунся мероприятиеыс как раз же козьналöм гижиссезлö, татöн презентуйтöны небöггез вильöсь, и тіян мастер-классыс, ме думайта, öддьöн колана. Ну, кыдз, в тему, да, шуам? В тему, да. Каждый раз, кöр вот это миян мероприятие, чествуйтöны Питю Öньöсö, то есть ми пыр керам кытшöмкö закладкаэз. Мöйму ми, например, керимö, кыимö, сунисісь кыимö, а таво ми решили керны, то есть постоянно керамö для книг закладочкаэз, ошкет пыр керимö, а сейчас это закерö. И вот, пожалуйста, снова одну сторону только. Ну, через ниточку. Воктӧны тіян мастер-класс вылӧ? Постоянно воктӧны. Постоянно воктӧны. Любитӧны эти, набивать эти. Вот мне сейчас к набойке-то вот вернулись, и эти вообще любитӧны набивать. Да ведь? Ме подтверждаю, да. Потому что без конца, кор бы сія эз вок, это, кытшӧм бы мероприятие эз вӧв, ме всегда сы дынӧ сибӧтча и всегда с удовольствием начинаю керны-то вот сія поделкасӧ, кӧдӧ сія мыччавӧ. Мем вообще нравится старина и старинные вот это вот вещи. Ме, кытшӧмкӧ мем любовь идёт. Поэтому ме тан с удовольствием пыри татчӧ, вот зэла, и это кольччас меным ыджыт память. Книгаэз лыддьӧтатӧ, кытшӧм книгаэз радейтат лыддьӧтны-то? Ме сейчас дугді книгаэз лыддьӧтны из-за того, что зрение мем упало. А вообще-то ме сейчас хожу в краеведение, и уна ӧддьӧн выддя про наш край. Писала пермский диктант, и, представьте себе, из 30 вопросов ме на 23 вопроса ответила. Вот. Уна над собой работаю, для того чтобы буржыка тӧдны-то ассиным крайсӧ. Кудымкарскӧй архив лӧсьӧтіс выставка Питю Ӧньӧ йылісь, кытчӧ петкӧтіс быдкодь фотографиэз, гижӧттэз да Зубов йылісь воспоминаннёэз. Сюда мы привезли выставку, посвящённую Андрею Никифоровичу Зубову. «Гижись Зубов». Соответственно, здесь разделили её на три части. Это его жизненный путь. Вот, например, метрическая запись о рождении, фотографии, где он с писателями, где он один. Соответственно, его творчество, оригинальные записи с его почерком, с его правками, публикации, которые есть, к сожалению, их немного. Ну и, естественно, документы о том, что его репрессировали, записи о конфискации имущества и воспоминания. В конце воспоминания в газетах, посвящённые ему стихи и сборники с его работами. Чулалісӧ пантасьӧммез Перем карись гижиссезкӧт. Площадка сегодня была в школе, с детьми вторых, третьих классов. Я обычно детям рассказываю про деньги, как ими правильно распоряжаться, как сделать так, чтобы в будущем, когда ребёнок вырастает, заканчивает школу, заканчивает университет, он мог стать финансово свободным человеком, потому что финансово свободный человек, он, во-первых, не клянчит деньги у государства, во-вторых, он создаёт семью крепкую, в-третьих, он развивает свою страну. То есть то и другое, и третье, но всё благодаря правильному обращению с финансами. Именно поэтому я написал книги для разных возрастов. Сюжет там один, он проходит насквозь через все книги, через разные возраста. Соответственно, это вот книга «Дима и Совёнок» для самых младших, которую я сегодня больше рассказывал. Она для детей где-то от 5-6 лет, когда они читают это вместе с родителями, либо дальше самостоятельно. А дальше это уже книга «Лесная биржа» и книга «Атака воронов». Её написал для подростков и для взрослых людей. Литературнӧй дайвинглӧн эшӧ ӧтік бытшӧмторӧн лоис виль небӧглӧн презентация. Михаил Мартынов уналӧ тӧдса кыдз краевед. А эта сылӧн медодзза художественнӧй книга, кытчӧ пырисӧ коми-пермяцкӧй да роч кыввез вылын висьттэз. Ассяма торӧн, кӧдӧ позьӧ казявны лыддьӧтікӧ, лоис сія, мый висьттэз гижӧмӧсь севернӧй диалект вылын. Этасянь небӧг помын позьӧ тӧдсасьны кыввезӧн да фразеологизммезӧн, кӧднӧ авторыс пыртіс текстӧ. Нерыник. Нерыник. Кытшӧм сія нерыникыс? Лишыс нерыник. Небытик, нерыник. Кытшӧм сія? А кызӧтны-то вот я на. Ну, кызӧтны тоже. Например, ми чепсасям или уськӧтчам, а не кидласим. Вот, кидласим. Дожмавны. Димыр, югӧр йывись, вот тоже говорим. Один югӧр, шонділӧн югӧр, словно димыр. Димыр. Басӧк кылыс, да? То есть вот Михаил Егорович, вообще отдельное спасибо большое этна кыввез понда, да, и надо доцент очерчать. Пипу макнитіс гӧрд чышьянӧн, тэрмась, подруга, ордчӧн пуксьы. Артал, мича чужӧмбана, рябина роззӧ зувтӧн мырсьӧ. Сибӧтча матӧ, пума вышта, и гажӧ шог пель вылас шушка. А шоныт лун шыннявтӧн пышшӧ, чужӧмас мунікас окышта. Тӧждісьны нем, вились ме локта, ӧд вежсьӧ кад, оланыс бӧрсьӧ. Сола синватӧ, мичаӧй, косьта, палӧтӧ шоныт лун да пышшӧ. «Гижиссез ордын» нима творческӧй мастерскӧй помасис концертӧн. Сідзжӧ наградитісӧ литературнӧй конкурсын вермиссезӧс. Конкурс чулӧтчис кык номинацияын: поэзия да проза. Раньше всех встаёт Миков, допоздна пахать готов. Хочет стать отцом полей, жить чтоб стало веселей. Он сегодня поутру справил плуг и борону. Дал он лошади овса, семена сгрёб в туеса. Остаётся выйти в поле, семена пустить на волю. Что поделать, вот беда, мало пашни, как всегда. Вермиссезӧн лоисӧ Алексей Галузин, Екатерина Ужегова, Дарья Левингер, Надежда Мальцева. Эттшӧм пантасьӧммез бӧрын охота лоӧ гижны, торйӧтчӧны мероприятиелӧн участниккез. Гижиссез шыӧтчисӧ, мый миянлань и одзлань пондас нуӧтны бур мог, медбы книга локтіс лыддьӧтіссез дынӧдз. Чакъяліссес татӧн эмӧсь? Эмӧсь, эмӧсь. Ой, вот рыжиккес, рыжиккес петавӧмась. Мыйӧн тӧжӧ? Кытшӧм сія, кыскока рыжик? Да. Боровӧй рыжик. Кытӧн быдмӧ на сосна увтын. Кыка ещё петӧмась сэтчӧ. А миян ӧтлаын сія, миян логгезын тӧжӧ петавӧны? Логгезын петавӧны нія. А вот и аддзи маслянкаэз. Петавӧмась сэтчӧ. Нёля ещё петӧмась. Абу ещё ыджытӧсь быдмӧмась. Но вевттисьыштӧмась туруннас. Боровӧй маслянкасӧ буржык чиститны. А это кӧда еловӧй, сійӧ сьӧкытжык чиститны. Ті на этӧ маслянкасӧ ӧктывлітӧ учӧтсянь? Да. Кинкӧт чакъявлітӧ? Ме сойӧкӧт, постоянно сойӧза. Мама миянӧс вевӧтіс. Ӧктім чаксӧ, тырмас миянвӧ. Пойдёмте, мунам гортӧ. Пондам пуны чакъя шыд. Эстӧн чакыс уна, грибовницаыс ӧддьӧн уна петас, на весь колхоз. Миян вӧсна дас оз. Ме сейчас босьтам. И мукӧд эмӧсь дырочкаэс вроде маслянкаас. Ми нійӧ пуктам косьтыны. Можно сэтісь керны икра. Пельмени сэтӧн вкуснӧйӧсь. И миянӧс мама вевӧтіс уджавны вӧрын. Мийӧ пыр чакъявімӧ, косьтімӧ и сдавайтім сійӧ заготларёкӧдз. Не то что только чаксӧ, мийӧ ягӧдсӧ ӧктімӧ, ми сійӧ быдӧс косьтімӧ, шиповниксӧ. Ми даже кулимӧ вӧрас кач. Кытшӧмкӧ, ме помню, учӧтикӧсь ещё ми вӧвім, а вӧрас ны бытас, клещыс тыр-тыр вывӧ каяс. Вот и сійӧн, видно, вевӧтіс миянӧс мама учӧтсянь уджавны. И вот и ӧні пыр и пыр, только сезон пондӧтчас, сначала пистики, потом грибы саркосома, сморчки, шишка. Вот мийӧ чаксӧ босьтім и замочили ваын, чтоб помыть быдӧс, чтоб грезьыс муніс эстісь. А сейчас ми пуктам пизьӧтны ва. По-моему, миян, например, чакыс, вот это красноголовик, маслянка, ӧддьӧн вӧлі етша. А это году, наверно, ӧддьӧн уна лоас, потому что гриб саркосома, он и вӧлі ӧддьӧн уна. Ми, например, сова чакись керам ещё пироггез, общий ыджыт пирог. Чуть-чуть пусьыштас, сэтчӧ пуктам картошка, морковь натираю, это тёрита, лук мелко нарежу, прожариваю лук с морковкой и потом только пукта, кытӧн миян пусьӧ чак. Миянӧс бабӧ кӧркӧ вевӧтіс, но всё получается, нія озӧ, эз жарит вӧ ни морковь, ни лук, просто накидается сэтчин чак и этӧ сӧ, картошкасӧ. А ме мылякӧ пон пуны и сэтчӧ пукта, уже этӧ морковь жарита лукӧн. Суп пусьӧ уже 20 минут. Картошка миян вундавӧм. Ме ӧні картошкасӧ тэча кастрюляӧ. Вундавӧм лук, укроп и лавровый лист. Сія миян быдмӧ, быдӧс асланым карчйӧрын. Ух ты, запах-то кытшӧм чӧскыт. Супыс пусис. Сейчас ми пондам ӧм чӧскӧтны. Кытшӧм жӧ миян интересно получился чакъя шыд. А ну-ка, кытшӧм супыс вӧлі. Так, сейчас добавим сметанка. Оп. Но, пешлам. Кӧра да пӧтӧса чакъя шыд шогмис Елена Фёдоровналӧн. Сія тӧдӧ коми-пермяцкӧй рецептлісь секреттэз. Медодзза маслякись да рыжикись шыд шогмис ӧддьӧн кӧра и бур.